Hanapbuhay anay ako makara, mga lods, agud makakwarta ako. Ag hara ngani hay may event kami kara, ag daya nga event hay first birthday. Akon gali kara nga kaibahan nga nag-set up hay akon nga partner, barkada ko akon nga partner, ag akon nga bilas. Ag ro gamanage gali ko event ngara hay akon nga partner ag ana nga BFF. Syempre, hay akon man lang kara nga ambag hay nagsunod-sunod man lang ako agud makalibre it pagkaon. Hoy, indi! Daya gali nga kaganapan hay kasagsagan ra it Bagyong Opong. Ag tumama git-a ngani raya nga set up namon sa bagyo ngara. Ag dapat hay agahon ta ngani kara ro amon nga umpisa it set up, hay hara ta ngani nga nagbaha eot-a ngani dikara sa amon nga lugar ngara. Gakinabaeaka ag nakuebaan eon ngani man akon nga partner, ay hambae ko ngani kaina, hay dapat daya nga agahon ngara kami ma-set up, galing hay hara ta ngani sige ta sa ilinuean ag haeaman nga tilinaas it baha iya sa amon. Mayad ngani ay pag-abot it siguro mga 1:00 it hapon, hay nagtueotawhay eon man ro panahon. Ag hara eon ngani hay paadto eon kami sa area kung siin kami ma-set up. Bukon pa man ngani kami sigurado ko panahon ngara kung tuloy-tuloy eon ngani nga okay, pero nagpanaw man gihapon kami ay kailangan eon ngani namon ra mag-set up it daya nga adlaw ay pagkaaga ngani kara ro event. Ag daya nga area ngara nga ginaagtunan namon, hay bukon man gid it maeayo ra halin sa amon. Ag hara eon ngani nakaabot eon kami iya, ag hara gin-umpisahan eon man it hakot ro mga gamit para maka-set up eon ngani kami kara. Madueom gali akon kara nga pag-video, ay daya nga time ngara hay brownout iya. Ag hara eon ngani natapos eon nanda it hakot ko mga gamit. Ag syempre, ginplanuhan eon man nanda kung ano andang una nga obrahon. Akon gali kara nga partner ag ana nga BFF, hay uwa gali dikara sa parte it video ngara, ay nagbalik pa sanda, ay may ginbuoe pa sanda nga iba pang mga gamit. Ag hara eon ngani gin-umpisahan eon ko akon ngara nga bilas ro pagsab-it ko mga dahon-dahon ngara sa ceiling. Ag syempre, nakaalalay man ako kara kana. Pagkatapos na ngani kara it sab-it ko mga dahon-dahon, hay daya ro ana nga ginsunod. Wisteria baea ro tawag kara, o, di ba, uwa't nabaduan. Hambae ko ngani kaina, hay gasunod-sunod man lang ako kanda kara kada event nanda, ag tatlong beses pa lang nakon ra nga sunod. Pagkatapos na ngani kara it kabit ko mga wisteria, hay daya eon man nga lamesa ro amon nga ginsunod, gin-assemble namon. Pagkatapos namon kara it assemble ko lamesa, hay nagkape anay kami, ay syempre, hay maeamig ngani ro panahon. Hara eon ngani, nag-abot eon ngani kara akon nga partner ag ana nga BFF, ag nag-umpisa eon ngani man sanda kara it obra. Ag gin-umpisahan eon ngani nanda kara it obra ro stage. Backdrop stage baea kara ro tawag, o, di ba, uwa pa gihapon it nasayuran. Vlogger ta abi ako ngara, ay ham-an haagto ta ang dikara sa catering ngara. Madueom eot-a ngani ro amon kara nga area, ag uwa ta ngani gihapon kara it kuryente iya sa area ngara. Mayad ngani hay may solar mat-a ro tag-iya it baeay ngara ngani hay daya eon lang amon nga gingamit pansamantala. Maeapit eon lang ngani nanda matapos dayang backdrop stage ngara, ag ro kueang eon lang ngani kara hay mga balloon. Ugaling hay brownout ngani, indi kami kapahabok it balloon, ay machine ngani ro amon nga ginagamit para magpahabok it balloon. Gin-obra anay ko akon nga partner ag BFF nana daya nga photo booth habang nagahueat ngani it power it kuryente. Ag kami mat-a ngani kara ko akon nga bilas, hay gin-umpisahan eon man namon it skirting daya nga mga lamesa. Pagkatapos ngani namon kara it skirting ko mga lamesa, hay ginsunod namon kara mga pungkuan. Hara eon ngani kara amon nga natapos, do kueang eon lang ngani kara hay mga balloons, ugaling hay brownout ngani gihapon ko mga oras ngara, ngani hay naghueat-hueat lang kami ay basi ag sumiga mat-a. Sa parte it video ngara, habang gaasikaso pa ngani kami it iba pang ueobrahon, mayad ngani hay nagka-power mat-a. Mga alas 10:00 eot-a ngani siguro it gabii nagka-power. Ay syempre, thankful man gihapon ron ay maumpisahan eon ngani nanda kara it pahabok ro andang mga balloon. For the go ta ngani ra sanda it pagpahabok it balloon ay basi kuno hay mag-brownout eoman. Akon gali kara nga partner nagapahabok it balloon. Ag ana kara mat-a nga BFF, imaw mat-a ro naga-styling it mga balloon. Alas 12:00 eot-a ngani ra it kagab-ihon, ngani hay nagdesisyon lang kami nga mag-uli eon lang ag balikan namon pagkaaga. Ay syempre, maeapit eon lang man matapos. Pagkaagahon ngani kara, hay uwa eon ako nagsunod kanda, ay makon hay maapas lang ako, ay abo pa akong asikasuhon iya sa baeay. Ag daya eon ngani gali ro anda nga photo booth, ag daya man ro anda nga entrance. Ag hara eon ngani ro resulta ko amon nga pagpueaw kabii. Worth it man ro pagpueaw, ag syempre hay thankful man sa tag-iya it nagpa-event ngara ay kabuot git-a ra sanda iya. Syempre, sa gustong magpa-decor, any occasion po, hay pwede gid kamo maka-direct message kara sa akon nga partner, ag hara ngani anang account. Pwede man ngani kamo kara maka-direct message kara sa ana nga BFF, ag hara ngani ana kara nga account. May page man gali ra sanda, ag hara gali anda kara nga page. Pwede man kamo dikaron nga mag-message. Indi gid kamo magkahuya it message kanda kara, agud maistoryahan ninyo ro inyong mga kailangan sa inyo nga mga okasyon. Pareho ko kasae, birthday, anniversary, o kung ano-ano pa una nga okasyon. Tapos eon ngani kara amon nga pag-set up, ag hara ngani nagpreparar eon sanda kara it pagkaon. Ag syempre, para makaumpisa eon, ag makakaon eon ngani kara andang mga bisita. Hay paalin, hasta gali kara akon nga video. Saeamat gid sa inyo nga pagtan-aw. See you on my next vlog. Bye!